Bar juon alen kaṃṃoolol Anij Ḷapḷap ilo jọteen in ḷọk. Kaṃṃoolol kōn service in alen kein karuo ilo Sunday in eṃṃan. Im barāinwōt kōṇaan kaṃṃoolol aolep ro raar likūt aiboojoj im men otemjej im kobatok ilo jọteen in rainin kōn ad kabuñ ñan Anij im leḷọk nōbar im utiej im aiboojoj im barāinwōt itok bwe jen roñjake naan eo an. Im kōṇaan karuwaineneik aolep ro me rej kab deḷọñtok ilo ruuṃ in im ro me etto aer jako. Koṃ kanooj ruwainene im Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Eñin ej ruuṃ in jar eo in ilo raan otemjej. Ej raan in Mande an ri tōl, Juje an eṃṃaan, Wōnje an eklejia, Taije an kōrā, Bōḷaide an ri-ṃṃan ded, CA ro, ilo 7 awa jota aolep iien. Im ālikin service ilo raan kaṇe, ewōr Bible reading ñan aolep CA ro, barāinwōt ro rej kōṇaan deḷọñtok ilo iien Bible reading kein. Im barāinwōt ilo raan in Jādede 7 awa jota. Ekwe, ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt, ikōṇaan kile kōrā in rūkaki engineer bwe en wōnṃaanḷọk im kōpeḷḷọk iien in kōn jar. Jen jar. Ṃaan mejaṃ, Jeova Anij Ḷapḷap, Jemem ilañ, bar juon alen kōmij kaṃṃoolol eok kōn awa ko rej jeṃḷọkḷọk ilo aṃ kar pād ippām ilo jān jinoin kar tak in aḷ eo aṃ ñan kiiō. Kōm bar juon alen tōpar tok lōḷ kaṇ in kein karuo ñan am itok im nōbar eok im kautiej eok im bar itok iṃaan mejaṃ im kōṃṃane iien kabuñ in jota in. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn kōjparok eo aṃ ar jab likjab ñan kōm. Kōmij kaṃṃoolol eok im itok im kōttāik kōm im bar juon alen lewōj mour kein am āinwōt jejjab e bwe kwōn eik kōm im ḷame kōm ñan wāween eo aṃ ilo am itok iṃaan mejaṃ, bwe kwe eo kwōn kapidodoik būruōm ñan am bōk naan eo aṃ im naaj mour kake. Kōmij jar im aje waj iien in bwe iien in en ñan kwe im am Anij Jemem ilañ, kwe eo kwōn lotok kōm kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kōjeraaṃṃan iien kabuñ in im kōjeraaṃṃan armej rein, am Anij Jemem ilañ, ilo am kobatok ilo jọteen in rainin. Kein karuo in ilo am itok im kōttāik kōm im kile eok juon am ri tōl eo eḷap eo ej tōllọkun bwe en bōk utiej im aiboojoj otemjeḷọk. Kōmij jar kōn aṃ Jetōb Kwōjarjar bwe en lotok kōm, O Irooj, im uññūr kōm ilo jọteen in rainin. Im kakāāl bar juon alen būruōm im ḷōmṇak ko am ilo am itok bwe kōmin kabuñ ñan eok, kwōj ba kwōj Anij eo ekwōjarjar, armej ro aṃ ren itok ilo mour in kwōjarjar. Kōmij lewōj men otemjej ilo aolep nōbar otemjej rej wōj ñan tūroon in aiboojoj eo aṃ im kaṃṃoolol eok kōn mour an rūkaki, tikōn rein, kōrā in tikōn rein im aolep rein im rej kobatok ilo jọteen in rainin. Kōmij jar āindein ilo etaṃ Jisōs im ba koṃṃool wōt. Amen. Amen, amen. Ewōr jete ej kōṇaan nōbar Irooj en ba amen. Jen leḷọk ṃōk elōñ kabbokbok ñan Jisōs ilo jọteen in rainin. Ekwe, ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk im al jet men chorus ilo jọteen in, kōṇaan riit tok 150 Jaam ñan kōj eo ej ba, Koṃwin nōbar Irooj. Koṃwin nōbar Anij ilo tempel eo an. Koṃwin nōbar an kajoor ilañ. Koṃwin nōbar e kōn jerbal ko reḷap ear kōṃṃani. Koṃwin nōbar Irooj kōn utiej, kōn an utiej bōtata. Koṃwin nōbar e kōn jilel ko. Koṃwin nōbar e kōn harp kab lyre. Koṃwin nōbar e kōn aje im eb ko ami. Koṃwin nōbar kōn harp ko kab flute. Koṃwin nōbar kōn cymbal ko eḷap ainikier. Koṃwin nōbar Irooj, koṃ men otemjej rej mour, koṃwin nōbar Irooj. Ewōr jete ej kōṇaan nōbar Irooj, jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs ṃōk. Ij kajjitōk ippān aolep bwe jouj im kōpeḷḷọk camera ko ad, im ij kajjitōk bwe jouj im jutak ippān doon ilo ad itok bwe jen nōbar Irooj. Ij kajjitōk ippān in ej tōl kōj ilo nōbar bwe en tōl kōj. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Kaṃṃoolol Irooj ilo jọteen in rainin. Jouj im naaj jijet ippān doon. Jenaaj itok ñan aikuj ko ad ilo jọteen in rainin im ñe ewōr juon men in aikuj, ekwe ij kajjitōk bwe en share ilo jọteen in im jouj im naaj koba ippān doon im jar kake im barāinwōt ñe kwō kōṇaan wōnṃaanḷọk im kwaḷọk kōn eṃṃan an Irooj ñan mour eo aṃ. Ekwe kwōn jouj im kaalikkare ak ñe kwō kōṇaan kwaḷọk kōn eṃṃan an Irooj, ekwe ijeṇe epeḷḷọk, jouj im naaj kapeḷḷọk mic ko aṃ, unmute eok im kwaḷọk kōn eṃṃan an Irooj. Ekwe ṃokta jān aō kōtḷọk ñan aolep, kōṇaan ṃoktata kile Anij Ḷapḷap im leḷọk utiej im aiboojoj ñan e. Im kajjitōk bwe jen jar wōt kōn kōj wōj kajjojo bwe Irooj Anij Ḷapḷap en kakajoor kōj, kōṃṃan bwe en ḷapḷọk ad wūjlepḷọk mour ko ad. Ij kōṇaan ba ke raan kein ej raan ko āliktata kein im ejjeḷọk juon ejeḷā ñāāt Irooj enaaj bōktok jeṃḷọk eo. Men eo de in jen jar bwe mour ko ad en ḷapḷọk aer kepaak Irooj im tiljek ñan Anij. En kakajoor kōj ilo ad kōḷmānḷọkjeṇ kōn Anij ilo mour ko ad im ḷapḷọk ad liñōri naan ko an im katak kaki. Kōnke naan ko an Irooj ej ba, ej letok mour ñan kōj. Ekwe ij kōpeḷḷọk ijin ñan aolep ñe ewōr juon aṃ unin jar ak men in aikuj ak eṃṃan an Irooj, ekwe kōpeḷḷọk mic eo aṃ ak unmute eok. Ṃaanḷọk wōt ijo kwōj pād ie. Ñe eṃṃan, jeban bōk bar juon iien aetok ak joḷọk aō bōd ñe eṃōj aō bōke. Ij kōṇaan bwe jen keememej ro rej jañin leḷọk mour ko an Irooj, ro family ko ad kajjojo im ro nukūd. Kaṃṃoolol Anij. Inaaj kile kōrā in tikōn Ati bwe en jar kōn aolepen eddo kein ilo jọteen in. Koṃṃool kaki. Ijo kwōj pād ie, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jillọk ippān doon im lelōñḷọk aolep men in aikuj ko ilo jọteen in rainin. Jenaaj jar. O Irooj Jemem ilañ, ij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin, kaṃṃoolol eok kōn iien in eṃṃan ilo am kobatok, Irooj, ñan am itok im lelōñ wōj aolep men in aikuj im ban kein ilo jọteen in rainin. Meñe kōm naaj jab kwaḷọk kōn ainikien, Irooj Jemem ilañ, kwōj reitok im lo būruon armej rein ilo an ruuṃ in, Irooj, kōn men in aikuj kein ilo jọteen in rainin. Jar bwe kwōn jouj im uññūr er im barāinwōt jipañ er ilo elōñ kain wāween ko im rej aikuj eok, Irooj, ilo jọteen in. Meñe kōm jab kwaḷọk, Irooj, ak ededeḷọk aṃ jeḷā kōn ta eo kōmij aikuji ilo jọteen in rainin. Ajewōj barāinwōt ro jeiūm im jatūm, ro nukūm rej jañin jeḷā kōn lọmọọr, Irooj. Kōmij jar kake er im kotak er ilo jọteen in rainin, kwōn jouj im uññūr būrueer, Irooj. Meñe rej jab pād ijin ak Irooj Jemem ilañ, ro rej pād im ro rej jako, Irooj, ij kajjitōk bwe kwōn jouj im uññūr būrueer. Aet, Irooj Jemem ilañ, eñin kōṇaan eo aṃ bwe kōmin maroñ in tōpar ro jeiūm im jatūm bwe ren itok ñan lọmọọr, Irooj Jisōs. Ajewōj aolep kōttōpar kein im aikuj kein an eklejia in bwe kwōn jouj im jipañ kōm, eḷaptata kwōn kakajoor kōm. Ajewōj ri tōl rein aṃ im armej rein aṃ ilo Kona in bwe kwōn jouj im pād ippām im kakajoor kōm iien otemjej. Meñe kōmij jab ippān doon iien otemjej, Irooj, kaṃṃoolol eok kōn men kein kwaar kōjeraaṃṃan kōm kaki bwe kōmin maroñ in tōpar doon. Meñe kōm ettoḷọk jān doon ilo jọteen in rainin, ak ededeḷọk aṃ jeḷā men in aikuj eo ilo jọteen in rainin. Ij jar juon alen kōn aolep men in aikuj ko, meñe iar likjab jān juon, Irooj Jemem ilañ, ij ajewōj ilo juon wōt bōro im juon wōt ḷōmṇak ilo jọteen in rainin. Ij jar āindein ilo etaṃ Jisōs im ba koṃṃool wōt. Amen. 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 Ekwe, kaṃṃoolol Anij, tōmak im kōjatdikdik bwe eṃōj an eọroñ kūr ko ad, ejjab eọroñ wōt ak uwaake aolepen aikuj ko ad ilo jọteen in rainin. Im ṃokta jān ad itok bwe jen bōktok naan eo an Anij, inaaj kile tikōn Raat bwe en jar kōn jabawōt ko. Eṃṃan ke roñjake? Eṃṃan. O, koṃṃool kaki. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jillọk ijo jej pād ie. Ṃaanḷọk im tōl kōj ilo jọteen in. Jenaaj jar. Jeova Anij ḷapḷap, Jememwōj ilañ, kōṇaan bar juon alen kaṃṃoolol eok ilo awa in kōm maroñ bar kobatok im kōṃṃan iien service eo am kein karuo ilo rainin, Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe eñin kōmij pojak in bar roñjake juon naan ekwōjarjar, juon message eo ñan jān karijeraṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe eñin kōm maroñ in kobatok ilo iien. Ak kiiō ṃokta jān am itok ñan naan, Irooj, kōm kōṇaan bar juon alen kaṃṃoolol eok kōn part in kwaar kōjenolọk bwe kōmin itok im bar lelōñ wōj aolepen men in jeraaṃṃan kein kwaar kōjeraaṃṃan kōm armej, Irooj. Kōmij kiiō itok im ajewōj ñan jerbal eo aṃ, lewōj ilo būruon ṃōṇōṇō ilo am lewōj, Irooj. Kōmij kajjitōk bwe rein renaaj likūt barāinwōt ro rej jab maroñ, Irooj. Kōmij kajjitōk bwe aṃ kōjeraaṃṃan en lutōkleplep ioon kōmwōj kajjojo ilo jọteen in rainin. Bar juon alen, Irooj, kōjeraaṃṃan im kōjparok wōj men kein, ilo etaṃ Jisōs kōmij jar im ba koṃṃool. Amen. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk im itok ñan naan eo an Anij ilo jọteen in, bar juon alen kōṇaan kaṃṃoolol Anij im kaṃṃoolol aolep ilo jọteen in rainin. Im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk, jenaaj kōjeraaṃṃan iien kōpeḷḷọk in ñan Christmas. Im jenaaj wōnṃaanḷọk im jillọk ijo jej pād ie im bar jar bar juon alen. Anij Jemem ilañ, ij kaṃṃoolol eok bar juon alen ilo jọteen in, koṃṃool kōn men otemjej, koṃṃool kōn karōk im plan, koṃṃool kōn Nejiṃ Jisōs Kraist eo kwaar jilkintok bwe en ḷotak im erom armej bwe en kwaḷọk kōn kadkadiṃ, barāinwōt kwaḷọk kōn lọmọọr eo aṃ. Im barāinwōt ij kaṃṃoolol eok kōnke ilo aelōñ ko am kwaar jilkintok elōñ mijinede ro bwe ren bōktok naan eo aṃ, Irooj. Ejjab kōn er ak kōn karōk im plan im kōn iọkwe im jouj eo aṃ eḷap ñan kōm ilo aelōñ in Ṃajeḷ. Irooj, kiiō kōmij pojak in kōṃṃane naaj iien ekkatak kein ñan gospel barāinwōt ñan Christmas. Im Anij, ña ij ajewōj jinoin iien in, O Anij, bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan, im kōjeraaṃṃan aolepen rein renaaj bōk kuṇaer, baaṃle kein kajjojo. Kiiō ejjab lukkuun āinwōt ṃokta, kōmij jepelḷọk jān doon kōnke ewōr juon kakien ñan kōmwōj kajjojo bwe kōmin jab koba ippān doon āinwōt nañinmej in eṃōj an itok im bōk jikin. Ak kōm naaj kōjerbal Zoom, Irooj. Ña ij jar im kajjitōk kōn baaṃle ko kajjojo renaaj kōpooj program ko aer ñan raan in gospel barāinwōt raan in Christmas eo. Ña ij lewōj er im kajjitōk bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan er im jipañ er bwe ren kōṃṃane men kein ilo kaiboojoj eok, Anij, im barāinwōt kwōn jouj im naaj jipañ kōm bwe kōmin pojak men otemjej ñan raan eṇ, raan ko ruo reḷap ñan kaiboojoj eok, Anij. Bar juon alen ña ij jar im ba koṃṃool in Jesus Christ. Amen. Ekwe ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt im itok ñan naan eo an Irooj, ikōṇaan ṃōk kwōn ālōkḷọk bok in al ko aṃ ñan 167. Jibukwi jinoñoul jimjuon. Eṃṃan kwōn pād ippa, O Jisōs Irooj, im ainikiōṃ in roñ aō otemjej. Ij aikuj, ij aikuj, raan im boñ ij aikuj, kwōn pād ippa indeeo, ij lōñ ekwe. Eṃṃan kwōn pād ippa, ij ready jān men in kaḷọk im seḷaṃoṇ. Ij aikuj, ij aikuj, raan im boñ ij aikuj, kwōn pād ippa indeeo, ij lōñ ekwe. Eṃṃan kwōn pād ippa, ñe lañ neña jorrāān rej waḷọk tok kakajoor eō. Ij aikuj, ij aikuj, raan im boñ ij aikuj, kwōn pād ippa indeeo, Bōjrak ijeṇe. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ bar juon alen. Ilo ṃokta jān am itok ñan naan eo aṃ im roñjake, O Anij, ña ij jar im kajjitōk bar juon alen kwōn jouj im kōṃṃan juon bōro erreo ilo kōm, im barāinwōt kwōn jouj im jipañ kōm bwe en lōñ jikin naan eo aṃ ilo mour kein am. Lewōj rein kajjojo rej pojak in roñjake naan eo aṃ, kajjitōk, O Anij, kwōn jouj im uñūr būrueer, im katakin er ilo jọteen in rainin. Kōṃṃan bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en juon rūkaki eḷap jān naan kein aṃ ñan kōm, O Anij Jemem ilañ. Jar kōn juon bōro ilo jọteen in rainin kwōn uñūri, im kōṃṃan bwe en wōr oktak ilo bōro ko kajjojo, Anij. Naan eo aṃ ekajoor, eban ilọk im rọọltok kōn ejjeḷọk, enaaj ilọk im lo jikin. Im Anij, ilo iien in ña ij kajjitōk bar juon alen ilo aō kōttāik eō, kile juon eo ejjab juon eo ejeḷā, jeḷā mālōtlōt ilo e, ak ij lewōj eō bwe en jouj im jekdọọn ḷōṃa make ilo etan Jisōs, im kōṃṃan bwe ilo aō kōnono in jab kōnono kōn jeḷā an armej, ak Irooj, ña in kōnono iuṃwin tōl im kapit eo aṃ ilo jọteen in. Jouj im kōṃṃan bwe ña in juon jāpe in eran naan eo aṃ ilo jọteen in. Jar im ba koṃṃool, ilo etan Jisōs Kraist, amen, amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen. Jej itok bwe jen roñjake naan eo an Irooj ilo jọteen in rainin. Eḷaññe ewōr juon Baibōḷ iturūṃ ak ewōr juon aṃ Baibōḷ, jouj im elōkḷọk ippa ilo bok in 2 Korint. Lōta an Paul kein karuo ñan ri-Korint. Im juon lōta eo me ej leḷọk jet naan in rōjañ im barāinwōt kajiṃwe er ilo aer mour ñan Anij. Im ilo ad itok bwe jen mour ñan Anij, elōñ buñtōn ko jej aikuj bōk ilo mour ko ad, elōñ requirement ko bwe jen maroñ in mour im lo wāween ad mour ñan Anij. Im lōta in elukkuun juon lōta eṃṃan. Eḷaññe eṃōj aṃ lo 2 Korint 5 jebta 17 eoon, kwōn ba amen ijo kwōj pād ie. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Ilo 2 Korint 5 jebta 17 eoon, inaaj riit ej ba, Im inepata in kōmij eñtaan kake, eo emera im ej ñan jidik wōt iien, o joḷọk bōd, 4 men e ij riiti. Ilo 17, 5 jebta ej ba, ñe jabdewōt armej ej koba ippān Kraist, ej juon armej kāāl, im armej eo ṃokta ejako, im armej eo ekāāl ej bōk jikin. Im naan eo ad eñ ilo jọteen in rainin ej ba, ñe jabdewōt ej koba ippān Kraist, ej erom kāāl. Im eoon in ke elukkuun emmakijkij an ri-kwaḷọk kwaḷọk kake. Rūkaki ro, tikōn ro, department ko, elukkuun emmakijkij aer kwaḷọk kōn eoon in. Ak elōñ jet men ko jekōṇaan itok in kōḷmānḷọkjeṇ kake kōn naan in, title in ad eñ jān eoon in ej kōnono ej ba, ñe jabdewōt ej koba ippān Kraist, ej erom kāāl. Im ña ij tōmak jabdewōt iien ñe jej kōnono kake, elōñ jet iien jej jab meḷeḷe ilo ad roñjake barāinwōt ilo ad kōnono. Ak ewōr jet buñtōn ko jemaroñ in lukkuun meḷeḷe kōn naan in ilo jọteen in rainin. Āinwōt juon armej eo ej aikuj koba ippān, ñe ej koba ippān Kraist, ej juon armej kāāl. Im naan in elukkuun eṃṃan. Ña inaaj bar riiti bar juon alen ba, ñe jabdewōt armej ej koba ippān Kraist, ej juon armej kāāl, im armej eo ṃokta ejako, im armej eo ekāāl ej bōk jikin. Eñin ej lukkuun meḷeḷe eo in, bōtab elōñ jet men ko jemaroñ lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kaki. Im kajjitōk bwe Irooj en kōpeḷḷọk ḷoḷātāt ko ad. Im point number 1, ewōr wōt emān point, eban juon aetok, eban juon katak eo, ij tōmak eban aetok ñan kōjeañ ilo jọteen in rainin. Point 1 ej ba, ekar lọmọọren kōj. Ṃoktata, ekar itok bwe en lọmọọren armej otemjej. Eñin point eo iṃaantata in, ekar lọmọọren kōj. Ilo bok in Timothy, eḷaññe kwōnaaj elōkḷọk ilo 2 Timothy, 1 jebta im 9 eoon. 2 Timothy, 1 jebta 9 eoon ej ba, ear lọmọọren kōj. Ejjab lọmọọren kōj wōt, ej ba im kūr kōj bwe jen armej ro an. Ekwe, kaṃṃoolol Anij, lōta in an Paul ñan Timothy ej lukkuun kaalikkar bwe en kōnono ñan eklejia eo, armej ro ilo eklejia eo ej lale. Ej ba, ear lọmọọren kōj, im kūr kōj bwe jen armej ro an. Im jabdewōt iien ñe Anij ej kūr juon, ilo Nejin Jisōs Kraist, ejjab kūri wōt im ṃōj, ejjab lọmọọren wōt im ṃōj, ak ej ba ej kūri bwe en armej eo an. Kiiō ej ba, jab kōn jerbal ko ad. Jekdọọn jerbal ta enaaj eṃṃan kwōnaaj kōṃṃane ilo an jerbal eo an. Jekdọọn ta jerbal eo kwōnaaj kōṃṃane ijoko ilikin. Ak ewōr juon wōt men ej kōnono kake, tōmak. Tōmak ilo Nejin Jisōs. Im ej ba, ak kōn karōk im jouj eo an make. Ejjab kōn jerbal ko aṃ, ak kōn karōk im jouj eo an make. Ej ba, ear letok jouj in ñan kōj ilo Kraist Jisōs, ṃokta jān jinoin kōṃṃan men otemjej. Ṃokta jān jinoin men otemjej. Ṃokta jān jinoin men otemjej. Ṃokta jān aṃ kar ḷotak, ṃokta jān aō kar ḷotak, ṃokta jān aō kar inono ilọjien jinō. Anij ekar karōk wōt ilo Nejin Jisōs Kraist, bwe enaaj lọmọọren eok, im kūr kōjro, bwe ren armej ro an. Kaṃṃoolol Anij. Naan in ej ba, jabdewōt eo ej koba ippān Kraist ej erom kāāl. Point number 2. Ej ba, ekar jeorḷọk jerọwiwi ko ad im ejāmin bar keememeji. Ekar jeorḷọk jerọwiwi ko ad im ejāmin bar keememeji. Lukkuun juon Anij eo ijaje eḷmān aṃ kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ñe en kar bar juon, ekwe, emaroñ joḷọk aṃ bōd, ak eban lukkuun. Ak Anij in ad ej ba, ekar jeorḷọk aolepen jerọwiwi ko ad, im ejāmin bar keememeji. Eḷaññe kwōnaaj leḷọk ippa ilo bok in Hibru, bok in Hibru 10 jebta im 17 eoon, elukkuun alikkar ijeṇe. Ej ba, innām ej ba, ijāmin keememej jerọwiwi ko aer, im kōṃṃan ko aer renana. Ekwe, Devid make ej lukkuun ba, kwōn kōttoḷọk jerọwiwi ko aō āinwōt an ettoḷọk, kwōn meḷọkḷọk jerọwiwi ko aō āinwōt an ettoḷọk rear jān kapilōñ. Wōn Anij in, im Anij rot in? Ekwe, Anij eo eobrak kōn jouj im tūriaṃo. Elutōkḷọk kake, būruon elutōkḷọk kōn yokwe. Im ej yokwe eok iien otemjej, ejjab dike kōj. Ke elukkuun kaalikkar ilo naan in, ilo jọteen in rainin ej ba, innām ej ba, ijāmin keememej jerọwiwi ko aer, im kōṃṃan ko aer renana. Kiiō ej ba, ejjeḷọk oktak ikōtaan likao eo ejebwābwe. Ewōr ke ej keememej bwebwenato in likao eo ejebwābwe? Ilo Luk 15 jebta im 24 eoon. Ej ba, likao in ke ekar kajjitōk ippān jemān bwe en ajeji men ko ṃweien, leḷọk kōj eo an. Im kōkadu wōt, ekar bōki im etal im jerwaane aolep men otemjej, im eḷak maat men otemjej ippān, ejjeḷọk an maroñ, ejjeḷọk jikin eo emaroñ lo aikuj ko an ie. Ak ewōr juon wōt men ekar kōṃṃane, ekar jepḷaak ñan ippān jemān. Im jemān ekar ṃōṇōṇō, ekar karuwainene im kōṃṃan party, kōṃṃan keemem eḷap, kōnke ekar ṃōṇōṇō kōn nejin. Kōkadu wōt, ej ba, naan eo ej kōkadu, bōktok kadu naan eo ej ba, kōnke likao nejū ear mej, im kiiō ej mour, ear jako, im kiiō eṃōj aō loe. Kwōjeḷā kwe im ña, kōjro ar mej ilo mour in. Ak ke kōjro ar itok ñan Irooj, kōjro mour ilo Kraist. Kōjro ar jako, im kōjro ar itok, im eṃōj an bar lo kōj. Im kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Eñin, ej ṃōttan buñtōn ko kein, jej aikuj men ko meḷeḷe kake. Ekar jeorḷọk aolepen jerọwiwi ko ad, im ejāmin bar keememej. Ekwe ej ba ñan eok ilo jọteen in, kwōn lukkuun likūt ilo būruōṃ, im ṃōṇōṇō, im kaṃṃoolol Anij, kōnke ejāmin bar keememej jerọwiwi ko aṃ, im barāinwōt men ko renana kwaar kōṃṃani. Anij in eobrak kōn jouj. Anij in tūriaṃo, ijaje wōn emaroñ āinwōt e, ejjeḷọk. Anij eo ej kwaḷọk an yokwe iien otemjej. Ekwe wōn emaroñ āinwōt Anij im kwaḷọk kōn yokwe eo an? Ekwe ejjeḷọk. Ak eḷaññe eṃṃan, ekwe jemaroñ. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in. Point number 3. Ekar joḷọk wāween ko an ajri jān mour ko ad. Ekar joḷọk wāween an ajri jān mour ko an. Ilo bar juon wāween, ṃwil ko ṃwilin ṃokta ekar āinwōt ṃwilin ajri. Ekar juḷọki. Kwōjeḷā ke ṃwilin ajri, rekōṇaan kōjañ doon, rekōṇaan kōmetak doon, rekōṇaan rakutake doon. Rekōṇaan bwe er ren ṃoktata. Ñe ebar wōr tok ajri, rekaṃo. Ekwe, eñin, ilo bok in 1 Korint 13 im 11 eoon. Paul ej lukkuun bar kaalikkare ilo leta in an ñan ri Korint im ba, ke iar ajri, kōnono ko aō im ḷōmṇak ko aō raar āinwōt an ajri. Ej lukkuun kaalikkar in. Meḷeḷein ejjab reilọk im kallimjek juon ajri, āinwōt ejjab tōre eo kwaar erom rūtto, ar ḷotaktok im āinwōt juon ajri. Ak ilo mour ko ad, meñe jerūtto, ak ñe ejako Kraist ilo kōj, kōṃṃan ko ad renaaj āinwōt ajri. Jenaaj kōnono waan, jenaaj kōmetak doon ilo naan, jenaaj kọkkure doon, jemaroñ in ṃan doon, jemjem jemjati rej kọkkure doon ilo peḷaakin laḷ in. Rej akwāāl, rej liaakeḷọk doon ilo kọọt kōn men ko ṃweier, will ko aer, ejin ko aer, jeṃḷọk ko aer in jineer im jemāer. Ekwe, eñin, ḷōmṇak ko an ajri, kōmmatōre doon, kọọte doon, ebbanbane doon. Im kōṇaan pukot ṃaan, pukot mour ñan e make, ḷōmṇak kōn e make. Eñin men ko Paul ej ba, kōnono kake ke āinwōt naan in ad ej ba, ñe jabdewōt ej koba ippān Kraist, ej erom kāāl. Jet iien jej riiti eoon in im ba eñin, ej wāween eo in, kallimjek ajri eo, im bōktok ḷōmṇak ko an. Ḷōmṇak, idea ko an ajri ñan kōj. Ak mour eo ejjab leḷọk e ñan Kraist, ekwe enaaj pād wōt ilo kōṇaan ko an ajri ilo mour eo an. Kaṃṃoolol Anij. Enaaj kōṇaan men ko renana. Lale ṃōk inaaj bar riiti ilo 1 Korint 13:11. Ke iar ajri, kōnono ko aō im ḷōmṇak ko aō raar āinwōt an ajri. Ak kiiō, ke irūtto, eṃōj aō juḷọk wāween ko an ajri. Ewi wāween? Itok ñan Kraist. Oktak ñan e. Ej ba, jabdewōt, ilo bok in Korint, 2 Korint 5:17. Ñe jabdewōt armej ej koba ippān Kraist, ej juon armej kāāl. Ejako ṃwil eo ṃokta, ejako kōṃṃan ko ṃokta, ejako kōnono waan ko, ejako kajjirere, im ḷōmṇak kōn e make. Ejako aolepen men kein. Ebajeet? Kōnke Kraist ej pād ilo e. Kōnke Jisōs ej pād ilo e, im Irooj in mour eo an. Kaṃṃoolol Anij. Im armej eo ṃokta ejako, ak armej eo ekāāl ej bōk jikin im operate ilo mour ko ad. Kaṃṃoolol Anij. Jen leḷọk elōñ kabboñ ñan Jisōs. Nōbar Jisōs ilo jọteen in rainin. Eḷap aō kaṃṃoolol Irooj bwe eban bōktok eok im likūt wōt mour an juon ajri, kōṃṃan ko an ajri ilo mour eo aṃ. Ak enaaj bōktok eok im ukōt eok. Enaaj bōktok, lọmọọren eok, im karreoik eok, im bōkḷọk jerọwiwi ko, im barāinwōt letok mour eo eṃṃantata. Ekwe kōṇaan eo an Anij in, bwe jen rūttoḷọk ilo Kraist. Kaṃṃoolol Irooj. Im point eo āliktata, bwe jen lukkuun jeḷā ke armej eo ṃokta ejako, im armej eo kāāl ej bōk jikin. Ikōṇaan ṃokta kōmeḷeḷeik point ṇe jọteen in. Bwe kwōn lukkuun jeḷā ke armej eo ṃokta ejako jān mour eo aṃ. Ekwe elōñ kakōḷḷe ko kwōnaaj lo ilo mour eo aṃ. Elōñ kakōḷḷe ko ilo wāween rot, ilo wāween an naaj kile. Le ko leen Jetōb ilo mour ko ad. Kwōjeḷā ewōr leen Jetōb aikuj pād ilo mour ko ad. Im jej aikuj mour kaki. Leen Jetōb. Im ikōṇaan bwe kwōn reilọk ilo bok in Galetia. Galetia 5 jebta, 22 eoon ñan 23. Ej ba, ak men ko leen Jetōb rej yokwe. Nōṃba 1, yokwe ilo mour eo aṃ eaikuj pād. Ekwe, ilo 13 jebta in 1 Korint, im 13 eoon ej ba, men eo eḷaptata iaan men kein jilu, ewōr jilu men ko. Tōmak, kōjatdikdik im yokwe. Men eo eḷaptata iaer yokwe. Im Paul ej kōnono kōn naan in, ej ba, leen Jetōb rej yokwe, lañlōñ, aenōṃṃan, kijenmej, jouj, eṃṃan, im ṃool. Men kein ke raikuj pād, jaikuj mour kaki. Ñe jej ba jaikuj mour kōn yokwe, ekwe aolepen men kein raikuj pād. Bwe yokwe ej āinwōt juon men eo ej kalbubu men otemjej. Ej āinwōt juon men eo aolep men rej pād ilowaan. Āinwōt juon backpack, āinwōt juon purse, pọọj an juon kōrā. Āinwōt wallet eo an eṃṃaan, ṃani ko rej pād ilowaan, credit card, bank card, rej pād, men ko raorōk. Ekwe yokwe ej pād men kein ilowaan. Ta kein? Lañlōñ, aenōṃṃan, kijenmej, jouj, mour eṃṃan, im ṃool. Ilo 23 eoon ej bar kobawōj men kein ej ba, im ettā bōro. Im ettā bōro. Im jeḷā irooj ioom make. Jeḷā irooj ioom make. Ekwe, lale ṃōk ijeṇe ej ba, im eoon kein rej lukkuun kaalikkar ke ñe kwōnaaj mour kōn aolepen men kein, ejjeḷọk juon kien ej ṇae men rot kein. Ebajeet? Kōnke mour eo aṃ ejjab kōṃṃan elōñ poktak. Ejjab elōñ poktak, ejjab kōṃṃan poktak. Ebajeet? Kōnke kwōj mour kōn yokwe eo, yokwe eo completely. Ej ba mour eo complete, yokwe eo completely, men kein rej pād ie. Ak ewōr yokwe ko rejjab complete. Unin an lōñ an armej kiiō yokwe doon, jidik iien redike doon. Ṃae bar jidik iien, rebar rọọltok ñan ippān doon im yokwe doon, im ḷọkin bar jidik iien, rebar dike doon. Āindein jeim jatin rainin. Rej yokwe doon, im dike doon, ilo jet iien ko raar itok. Ak ikōṇaan ba ñan kōjeañ. Yokwe ej kalbubuuk bōd otemjej. Kaṃṃoolol Anij. Innām inaaj kōjeṃḷọk katak in ilo bok in Epesōs. Jouj im leḷọk ñan Epesōs. Epesōs 4 jebta. Epesōs 4 jebta 22 ñan 24 eoon. Elukkuun eṃṃan eoon kaṇe an, naan kaṇe an Paul ilo lōta ṇe an Epesōs. Ilo 22 eoon laḷwōj ñan 24 in ej riit im ba, innām koṃwin utūk armej eo ṃokta. Ta eo title in adeañ ej kōnono kake, ñe jabdewōt armej ej koba ippān Kraist, ej erom armej, joḷọk bōd, ej erom kāāl. Ej erom kāāl im elukkuun alikkar ba, utūkḷọk mour eo ami ṃokta, eo koṃ kōn mour kake. Mour eo eṃor, mour eo eṃor. Eo ear jorrāān jān ṃōṃ ko an make renana. Kiiō lale ilo 23 ej ba, būruemi im ḷōmṇak ko ami, ren lukkuun kāāl, ren lukkuun kāāl. 24, ej ba, koṃwin kōṇak mour eo ekāāl, eo kōṃanṃan ilo nemāmein Anij. Juon in mour ekāāl ej kōṃṃan ilo nemāmein Anij. Ewi, jabdewōt armej rej koba ippān Kraist, ej juon men in kōṃanṃan ekāāl, ak ej bōk nemāme eo an Anij ekāāl. Kaṃṃoolol Irooj. Kaṃṃoolol Jisōs ilo jọteen in rainin. Im ej ba, im ej make waḷọk ilo mour eo eṃool. Ej make waḷọk ilo mour eo eṃool. Kiiō kwōnaaj ḷak evaluate ak kwōnaaj ḷak lale mour eo aṃ, kwōj lo men kein make ilo kwe. Im kwōj ba, o, kwōj ba ña ilukkuun completely, eṃōj aō erom juon men kāāl, aō erom juon men in kōṃanṃan kāāl. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol Irooj ilo jọteen in. Bwe ilo ad eñjake im jeḷā ke jej likūt ilo kōj im ba, ekwe ña ij juon armej kāāl kiiō, eñin ña ij mour kōn men kein kajjojo. Kwōban baj itok wōt im ba, Irooj, kwōn karreoikḷọk eō, ña ij lewōj eō bwe kwōn kōjerbal eō, ña ij lewōj eō bwe ña in mour ñan kwe. Innām dāpij wōt ṃwil ko reṃṃan, ak ṃwil ko rejjab eṃṃan. Ṃwil eo ṃokta, mour eo ṃokta, mour eo eṃor im ear jorrāān. Ak eḷaññe kwōnaaj itok kōn juon būruo eṃool, ej ba enaaj ukōt eok completely im kōṃṃan bwe kwōn juon men in kōṃanṃan ekāāl iṃaan mejān. Ilo 24 eoon, in bar riiti, koṃwin kōṇak mour eo ekāāl eo kōṃanṃan ilo nemāmein Anij im e make ej waḷọk ilo mour eo eṃool. Wōn eo e make? Kraist make ej waḷọk ilo mour ko ad. Kōnke ej juon eo ekar āinwōt naan kein. Ej juon eo eḷap yokwe, ej juon eo eḷap kijenmej, ej juon eo eḷap aenōṃṃan, ej juon eo eḷap ineeṃṃan, bar būruo ettā im men ko jet. Im ej ba, eo ejiṃwe im erreo. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in. Hallelujah. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Kaṃṃoolol Irooj kōn wāween in ej letok ñan kōj. Āinwōt naan in ñe jabdewōt ej koba ippān Kraist, ej erom kāāl. Im eñin ej kōṇaan eo an kajjojo armej, im ej kōṇaan eo an Anij in. Ekōṇaan bwe kwe im ña kōjro en juon men in kōṃanṃan ekāāl. Im eḷaññe kwōj kōṇaan bwe kwōn juon men in kōṃanṃan ekāāl, ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn kajutak tu anbwijmaroñ in peiṃ ñan Irooj ilo jọteen in rainin. Im eḷaññe kwōj juon ri-Kristian eo ejjab completely, ij kajjitōk bwe kwōn kajutak tu anbwijmaroñ in peiṃ ñan Irooj. Jab mijak in kajutak tu anbwijmaroñ in peiṃ. Bwe ewōr juon raan in ekajet ñan kōjro. Ewōr juon raan in ekajet eṃōj an Irooj kōpooje ñan armej otemjej. Im jeaikuj bwe mour ko ad aikuj completely ilo yokwe. Aikuj completely juon armej eo ekāāl ilo mour ko ad. Kaṃṃoolol Anij. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen. Jouj jen bar jar ippān doon. Im eḷaññe kwaar juon eo kwaar kajutak peiṃ, ij kajjitōk bwe kwōn jar im kajjitōk ippān Anij bwe en jipañ eok. Jen jar. Koṃṃool Anij Jemem ilañ bar juon alen ilo jọteen in rainin, koṃṃool kōn juon naan. Aet eṃool bwe jabdewōt armej eḷaññe rej koba ippān Kraist ej juon men in kōṃanṃan ekāāl, im armej eo ṃokta ejako, im armej eo ekāāl ej bōk jikin ilo jet wāween ko. Aet, koṃṃool, kwōn letok aolepen requirement in ñan kōm, O Anij, bwe kōmin bōki im mour kaki ilo am mour kōn yokwe. Irooj, ña ij jar im kajjitōk kōn Jisōs bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan rein kajjojo ilo jota in, rein raar kobatok. Im ij kajjitōk kōn juon būruo ilo jota in eḷaññe ejjañin kajutak pein im ejjañin lewōj mour eo an ñan eok. Ij jar im kajjitōk bwe kwōn jouj im uñūri im kōṃṃan bwe juon raan enaaj itok im lewōj mour eo an ñan eok, O Anij. Bar juon alen in kaṃṃoolol ilo jota in, kōjeraaṃṃan kōmwōj kajjojo, O Anij. Ilo etan Jisōs ña ij jar im ba koṃṃool. Amen. Eṃṃan, jenaaj leḷọk bok in al ko ad ñan 191 nōṃba. Dekā in epepen ko, rupeñ in ko ñan kwe, Rej ṃaar tōl ḷọk jān peiṃ, neiṃ im kataṃ rej ṃwel, en ke mour eo jān aō bōd. Joḷọk ruo im kajoor aṃ, jerbal otemjej kōn men. Jamin bwe kōn naan ko aṃ, ak ijej eto indeeo, jañ im ḷōḷ, ṃōrran im boñ, rej ban joḷọk nana aō. Kwe wōt maroñ in lọmọọr, jeḷọk ṃweo ña ij bōk. Aṃ debwāāl in dāpij ḷọk, kwōn kanuknuk eō kōn waan, kwōn kakajoor eō riṃaan, ij ettoon kōn kwaḷ ko eō. Ñe abjak eō ña indeeo, ke ij pād im mour ilaḷ. ke ij wanlōñ ñan ippaṃ, lo eok ilo trono aṃ, deke in epepen ko, ilo kwe kōjparok eō. Jouj im jillọk ijo jej pād ie bar jar bar juon alen. Iṃaan mejaṃ O Anij Jemem ilañ, ṃokta jān am jepelḷọk jān doon ilo jọteen in rainin, ad diwōjḷọk jān ruuṃ in jar in. Im ij bar juon alen kaṃṃoolol eok O Anij im kautiej eok kōn naan eo eṃṃantata kwaar maroñ in jiroñ kōm ilo jọteen in rainin. Anij ḷapḷap, koṃṃool kōn jouj im iọkwe eo aṃ eḷap ñan kōm, kaṃṃoolol eok kōn tūriaṃo eo aṃ elutōkḷọk iien otemjej kōn armej otemjej. Jọteen in ña ij jar Irooj, bar juon alen im kajjitōk kōn ro jeim, jatūm, ro nukum, baaṃle ko am rej jañin lewōj mour ko aer, bwe kwōn jouj im tūriaṃo kake er O Anij, im bōktok ñan lọmọọr. Ilo jọteen in rainin bar juon alen lewōj rein kajjojo O Anij, bar juon alen im kajjitōk kōn Jisōs bwe en ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan er, im jouj im kakajoor er bwe en ḷapḷọk am ippān doon ilo ruuṃ in jar in iien otemjej. Anij Jemem ilañ, ejjeḷọk bar naan eṃṃanḷọk, im ejjeḷọk naan ekkarḷọk, ak naan ko aṃ reṃṃantata jān naan otemjej. Irooj, ña ij jar im kajjitōk kōn kōjparok eo aṃ ilo buñniin, ilo am naaj jepelḷọk jān doon. Irooj, kōjparok kōm ṃae bar juon iien. Ak eḷaññe kōm naaj kiki ioon kiniem, kwōn jouj im kakiki kōm aenōṃṃan, im letok ettōṇak ko rerreo ñan kōm, letok ettōṇak im vision ko aṃ barāinwōt ñan kōm, im kōjparok kōm ilo buñniin, im pād ippām ṃae raan eo ilju. Anij, ña ij bar juon alen kaṃṃoolol ilo jọteen in rainin. Jar im ba koṃṃool in Jesus Christ. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, kaṃṃoolol Anij, eṃōj an dedeḷọk iien kabuñ ad ilo jọteen in rainin. Im bar juon alen Anij en kōjeraaṃṃan aolep, im naaj lewōj naan in karuwainene im kaṃṃoolol ro raar kobatok ilo jọteen in rainin bwe en ḷapḷọk an Anij kōjeraaṃṃan koṃ, im jouj in, eñin ej ruuṃ in jar eo adwōj in ippān doon, ñe ejjeḷọk aṃ iien, jouj im naaj, elōñ aṃ iien ñan deḷọñtok, jouj im naaj kobatok ippādwōj. Kaṃṃoolol Anij. Ekwe, epeḷḷọk ruuṃ ṇe ñan aolep ñe ij ḷọk kōn ruuṃ ṇe an Nelat, ekwe en ḷapḷọk amieañ deḷọñtok ilo ruuṃ in jar ṇe. Ṃanake roñjake aolep. Ekwe, kaṃṃoolol Irooj. Epeḷḷọk ruuṃ ṇe ñan amieañ baj kwaḷọk elōñ ta, nuuj, ak jabdewōt. Iọkwe eok Emilia. Iọkwe eok Roger. Iọkwe eok Onrajat. Iọkwe eok Mister Gideon. Iọkwe eok Stephanie. Iọkwe eok Deacon Peter. Iọkwe eok Lee. Brother Lee. Ñan an ta meja ejjab kōḷḷā ta meja, meja eban lukkuun eṃṃan an lale. Iọkwe eok Mami Morris. Jobi nañ ṇe ijeṇe. Ewi eñe RJ? Eñṇe RJ. Eñe ij ba iọkwe eok Gideon. Ekwe. Ej et? Jojen, Jojen ṇe ijeṇe. Elukkuun ke ṃōḷo? Emute ḷe, emute ḷe. Elukkuun ṃōḷo, etan ej kab ṃōḷo an jino. Hello, Roger. Ak iọkwe aolep. Roger. Eṃōḷo ke ijeṇe ippaṃ kiiō? Iọkwe. Kōn wōt aṃro Lee location, elukkuun ḷap an ṃōḷo ije. O, rere, ewōr koba koṃro jokwe iturun doon. Iturun doon. Lee, erro jokwe iturun ilo Spokane. Koṃro kajutak. Roger, kwōn jendok. Ñan ej letok nōṃba ṇe aṃ, Roger. Right. Ñe eṃṃan mour, kōm naaj pād ijekaṇe ilo March. March? Oh. Ejiṃwe ilo March. Ilo Auburn. Oh, Auburn. Yes. Ñe. Jenaaj jujen pād ie. Ekwe, ijaje ej pād ia jujen, bwe ij jañin lo lin jujen. Ñan ej pād ilo Auburn. Pād ilo Auburn. Aet ke, ñe ilo Auburn. Ak jujen etke ejjab ilo etan. Iọkwe. Camera ṇe. Kajjọ camera ṇe. Jota Ruth. Iọkwe in jota Chia Boy. Kwōn e Roja, kwōn e Ruth. Rose im Ruth, e Rose mama im nejin. Rose, jinen Ruth. deBrum. Rose deBrum. Koten, ejjab deBrum ak Koten. Eṃōj an oktak jān deBrum ñan Koten. Koten in Jālwōj. Ejjab Ruth eo jibūrro. Why you didn't come home? Aet, aet. Were you busy? You busy? Ewe. Sorry, eo battery ko. Ḷōṃaro ri kuwōji. Sorry, eo kuwō ḷain ṃool e. Ṃōṃar lutōk e. Ai, eo tōl ḷọk tōñal e aō. Ewōr tōñal. Can you go grab the batteries? All right, good night, all of you. Yon yali. Ask Daddy for batteries. Good night. Jeraaṃṃan. Good night. Eo, iọkwe baaṃle ṇe aṃ, Raja. Ia, jet aṃ rej jeṇe. Ia, jet aṃ ak eo jeṇe. Oh, rej jimettan. Oh. Iọkwe Kōrint tikōn. Kalina Kōrint tikōn ia. Kalina Kōrint tikōn, iọkwe.